Neo, ƀuh yơh. Ñu lač kơ drei mjŏ drei đăo ai tiê, ñu lač drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ Pru, ƀuh yơh. Snăn kơ jih jang klei anăn, anăn ñu lač drei êngiê, ƀiădah drei ƀuh mâo mâo klei êngiê ôh, jing ênguôt snăk yơh mơh. Snăn ƀuôn sang yang ƀuôn drei jing kơ jih klei rŭng răng, kơ jih klei ênguôt hnĭng anăn. Ñu pia anăn, klei anăn drei ƀuh leh hlăm trang mạng dŏ xã hội lah, dŏ ñu pia dŏ kênh, dŏ Montagnard Stand for Justice anăn, ƀuh yơh, dŏ Người Thượng vì công lý. Grăp hruê ƀlĕ, grăp mnĭt mmông, dra, dra, dra mtam yơh dŏ klei cộng sản ngă anei, ƀuh yơh. Bi ñu lač hlăm tŭt 18 êngiê, ƀiădah bi drei ƀuh mâo mâo anôk êngiê ôh, snăn yơh mơh. Hlăm tŭt 18 hdră bhiăn kơ ƀuôn čar hgŭm. Ñu tŭ ư, ñu brei klei đăo êngiê. Ya klei čiăng đăo mâo ôh, ƀiădah drei ƀuh mâo mâo djŏ msĕ snăn yơh mơh dih. Snăn lĕ ênguôt snăk kơ klei anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei anăn jing klei đăo. Bi klei lăn, klei lăn ala yơh drei si ƀuh. Mâo mâo hôm mnĭt, mâo mâo hôm mmông, mâo ai. Săp msĕ snăn mơh. Snăn ñu ngă. Ñu mă nanao yơh lăn drei ƀuh yơh. Ti ƀuôn Mrông anei, ti ƀuôn Čuôr Kăp anei. Gĭ mtam anăn, Čăm Sang mtam anăn, drei ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh, drei ƀuh anăn ênguôt anăn čư̆ čhiăng Dega drei yơh mơh. Snăn hlăm kâo anăn, ñu pia kâo drei blŭ klei Yuăn anăn gơ̆ amâo djŏ klei mĭn kiêng ôh, leh anăn gơ̆ kăn čuăn lei mâo thâo ôh ñu pia gơ̆. Drei thâo mơh thâo đăl lah. Kâo gĭr blŭ klei Yuăn mơh kâo čiăng ya ngă lĕ, kâo čiăng snei dih. Kâo čiăng jing rŏng lăn thâo leh djuê ana Yuăn ñu thâo, snăn lah. Snăn, ƀơ ih ƀuh si ngă, ih ƀuh snăn dih. Kâo ƀuh klei knŭk kna ñu ngă snăn kâo ƀuh anăn amâo djŏ, ti mŭt lăng amâo djŏ. Snăn kâo mâo, kâo mă dŏ ñu pia anăn kênh an ninh ñu anăn. Kâo gĭr mbĭt hŏng dŏ ñu klei mă lăn ala. Anăn sa čô lač tơ ñu lač tơ. Đăm tui lui ôh, phung dôk dôk čar Mi, phung dôk Thái Lan. Msĕ si ñu lač tơ ñu pơk anăn kơ phung msĕ si Aga. Lĕ ƀơ, ƀơ thă anăn msĕ mơh. Snăn ñu lač tơ anăn êkei anăn ñu lač tơ anăn, ñu lač knŭk kna brei kơ drei, brei kơ drei klei tem đao. Anăn kâo mă video dŏ arăng brei mdê lač ñu mâo sŏ dŏ tah pơk tah sang. Tơ mâo sŏ klei tem đao, tem đao. Kơ tah tem đao anăn Yuăn pia ấm no hạnh phúc kăn ñu mâo mâo ngă dŏ klei thu lăn ala čăm pơk sang arăng snăn ôh. Anăn. Ti ƀuh. Anăn anăn ñu Yuăn pia anăn mŭk đang mâo lăm mŭk đeo. Đeo. Anăn kâo mă anăn anei kâo đăng hlăm YouTube kâo anăn ñu vi phạm kâo tui mơh rup kơ kdjiêu anăn. Ñu vi phạm ñu lač anăn kâo gỡ hĕ. Kâo gỡ anăn kâo đăng hlăm ƀơ Facebook kâo lŏ. Kâo brei ayŏng adei dlăng, kâo brei ƀuh ƀuh. Bruă anăn. Leh čih čiăng klei ñu ngă anăn drei ƀuh anăn mâo mơak ôh. Drei ênguôt snăk. Tui hluê kâo anăn drei dôk hlăm ta tui leh. Tui hluê kâo ƀuh anăn drei mâo klei êngiê leh, hlăm drei hlăm drei. Ƀiădah ƀuôn sang drei ka mâo klei êngiê ôh. Anăn dŏ anei drei čiăng đấu tranh, dŏ anei čiăng drei lên tiếng Yuăn pia. Dŏ anei drei mâo blŭ, pioh mmông, hŏng rei mmông drei blŭ anei klei anăn. Snăn anăn, hă. Ñu lač lač anăn. Dŏ anei jing dŏ hdră drei čiăng đuĕ anei. Drei čiăng hưn mdah jih kơ klei cộng sản anei, cộng sản Việt Nam lah. Ƀuh si ngă sa ih lač mrâo anei. Ƀuh ñu lač êngiê, êngiê yơh. Ƀiădah si ngă êngiê lĕ, anăn tah hĕ dŏ ƀăng klei đăo lĕ, klei đăo mâo kăm khă ƀuh yơh. Ƀuh yơh, anăn drei ƀuh jing klei blŭ mdê, ngă mdê. Ăt msĕ si ih mơh, ñu mâo dua čô mrâo. Hưn hriê kơ kâo tơ anei. Hưn hriê kơ klei sa, msĕ si ti krah gŏ sang gơ̆, knŭk kna klin, klư, nư, mă ai, mtam wăt anak gơ̆ thâo lŏ ƀuh rei anăn. Ti čư̆ anei anei anăn. Sa ti Êa Drông. Bi Êa Drông snei ñu lač. Ñu lač anăn ƀuôn, phung čar Mi mơh ñu lač. Ñu lač mơh anăn, kâo lač anăn ôh. Snei ñu lač, snei ñu lač. Phung čar Mi lač, lač. Cộng sản lač. Dŏ diñu, cộng sản hưn dŏ diñu, leh kŭt ƀăng video. Ñu lač sang Aê Diê đơ kgăt, ƀuh arăng dŏ kăm, ƀuh arăng dŏ ăl, ƀuh arăng dŏ ghă ñu lač. Ƀuh yơh, si ih lač. Snăn ñu lač, kâo wĭt lač kơ ñu snei mơ̆n lah, ñu lač. Kâo lač, si ih wĭt lač ñu mbĭt. Kâo wĭt lač snei ñu lač. Digơ̆, sa Êa Drông, kâo mă leh ƀuôn. Ñu lač anăn ƀiădah êngiê ƀuh ung kâo krư̆ 14 thŭn. Ih ƀuh yơh, yua klei đăo. Sa jing. Dua, ƀuh ñu lač sang Aê Diê đơ kgăt bi kâo si ngă arăng kăm khă leh. Ƀuh kăm khă ai si ngă ñu kăm khă, mâo hră lah, anei hră ñu. Ƀuh brei ung kâo dŏ rao giảng ôh. Ƀuh brei ung kâo bi kƀĭn ôh, tơdah bi kƀĭn mă krư̆, anei hră krư̆, anei hră, hră msĕ si dŏ kăm khă đăo đăo, klei đăo, ih ƀuh yơh. Sa dua anăn. Ñu lač ñu mâo tin ôh, tơdah mâo tin ƀuh hră anei năng hră anei, bằng khen hă kâo lač. Ih ƀuh yơh. Sa dua anăn, kâo mă mtam ñu dŏ video sa ih lač anăn. Kâo mă video công an tỉnh Đắk Lắk nao ti krah ƀuôn Kdŭn. Leh kâo mă video msĕ si đĭ tah hĕ ƀang dŏ krĕč ƀuôn Čư̆ Knia anăn. Leh anăn kâo mă video msĕ si ti ƀuôn Kŏ Mleo, sang Y Nguyệt ƀuôn Krông. Kâo gĕt mtam kâo brei kơ pô anăn. Anei anei brei dlăng dŏ anei ih nao nao kơ ñu. Ô, djŏ yơh anei mơ̆ng nah, kơ lei ih ƀuh yơh. Ƀuh ñu lĕ ih êngiê, anei yơh anôk ih êngiê. Ih êngiê klei đăo yang hôi anei, ih ƀuh yơh. Si ih êngiê mơ̆ng anôk tah hĕ ƀang arăng gơ̆ anôk sang rvĭ ƀĭn, ih ƀuh yơh. Anôk klei êngiê. Dua lĕ. Anei, anei klei Yuăn lač anăn, 100 lần nghe không bằng lần. Nah. Ih ƀuh yơh. Anôk tê tê lač anăn sang prŏng êngiê leh. Klei êngiê ñu pia mâo mâo ñu mâo anăn cái phạm vi ñu mâo khuôn khổ ñu. Khuôn khổ ñu mâo. Truyền đạo anei hŏ, hưn klei mrâo mrang jăk hŏ. Ƀuh kiăng kơ sô rŏ, nao hưn klei mrâo mrang jăk, ƀuh klei hrăm klei Aê Diê blŭ, mơ̆ng kloh mơ̆ng ñu brei. Nah. Tơdah cái phạm vi ih nao hưn klei mrâo mrang jăk, ih thâo hưn kơ ñu mơh. Nah. Tơ ƀuh hưn ñu anăn klei anăn mâo ñu mâo tŭ ư ôh. Anăn klei mâo êngiê ôh, anăn kâo thâo čĕ lač ñu anăn klei êngiê. Đối với mày lăng jih jang phung drei lăng mâo êngiê ôh. Mâo êngiê. Drei anei, ôh, drei anei jing êngiê. Djŏ leh. Jing êngiê anei klei êngiê. Jing êngiê drei čiăng nao nao, jing êngiê drei. Leh hlăm ñu lač mâo êngiê ôh. Anăn drei so sánh anăn klei ñu êngiê jing mâo êngiê ôh. Klei drei mâo êngiê jing êngiê si êngiê ôh. Knŭk kna hlăm anei hlăm čar gŭm ñu mâo tŭ ư ôh, klei knŭk kna ñu quán triệt drei. Anei. Msĕ si lač anăn, tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, mâo đăo đuĕ đăo leh anăn, lập hội ñu dih leh anăn, ƀiădah tŭk tah. Nah, ti djŏ sa anăn, ih lač êngiê anăn yơh. Ƀiădah êngiê mơ̆ nao trình kơ Cộng sản Việt Nam, nao trình kơ chính phủ ñu, nao akâo ñu, xin wă ñu anăn yơh. Ñu cho phép kơ dưi ngă, ñu cho phép amâo dưi ngă ôh. Msĕ si Noel năm nay anei yơh. Ñu brei kơ amâo brei amâo dưi ôh, anăn êngiê anăn. Amâo mâo êngiê ôh, ih ƀuh yơh. Anăn jih jang klei anăn jing ƀuôn sang yang ƀuôn drei, mnuih drei ñăt ñu phung ala čar Mi. Ăt ñu čhuai mơh klei anăn. Ñu čhuai jing ñu lač mĕ ƀuôn sang Aê Diê đơ găt, ih ƀuh yơh. Phung ayŏng amai adei čar Mi dŭm tăm ih lač. Ñu ƀuh kơ klei ƀuh ƀiădah đuč. Bi dŏ anăn ñu mâo thâo, dŏ knŭk kna cộng sản sắp xếp, sắp xếp leh tăng tĭt tăm pioh bi mdjiê drei, ih ƀuh yơh. Kể cả phung Việt Nam kâo lač mơh. Pap snăk. Jing sĕ 19, 2020, kâo ơi ƀăng anăn yơh. Hruê anei ñu wĭt kơ čar Mi djiê yơh. Anăn ñu lač êngiê, anăn gơ̆ lač sang Aê Diê mơh, leh anăn msĕ si đru gơ̆ Aê Diê. Dŏng tlaih leh anăn čiăng kơ ñu mâo ñu tổ ấm gia đình anei yơh. Ƀiădah kâo tŭ sei brei čiăng ñăm pĭt ah. Wĭt ti čar Mi djiê yơh. Anăn kâo bi hmăk kơ diñu leh. Anăn dŏ Aê Diê mtă kơ mô̆ Y-Lot, ih đuĕ anăn ih wĭt dlăng tluôn ôh. Tơdah ih wĭt dlăng tluôn anăn jing msĕ si dŏ ƀuôn Sôdôm Gômôrơ Aê Diê ngêñ čuh ƀuh yơh. Jing mô̆ Y-Lot jing kơ tâo hra. Kâo lač anăn dŏ arăng Aê Diê đưm dŏ msĕ si tuôm prăk klei Aê Diê blŭ dŏ anei yơh gơ̆. Anăn ñu Aê Diê mtă si ngă, klei phung dôk kơ hma đăm lŏ wĭt mă ao čhum ñu ƀuôn ôh, čăm mơh. Klei phung ti čuôr sang mâo dưi lŏ wĭt mă čhiăm păn kưn ñu ti kŏ ôh, dôk tinăn yơh. Ih đuĕ leh, đuĕ pơčư̆ leh blŏk klei čhat nao, ih ƀuh yơh. Đuĕ nao yơh, đăm lŏ wĭt dlăng ôh, snăn yơh leh wĭt čŏk hiăt yơh, ôi, ênguôt snăk dlăng. Anăn jih jang klei anăn êngiê, cộng sản lač mâo mâo êngiê ôh. Snei cộng sản lač, snei kâo pơnăp kăp ih. Yơh. Klei anei kâo ƀuh anăn đơ phung ñu pia anăn đuĕ mơ̆ng čar Việt Nam, mơ̆ng čar Thái Lan, mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng čar Răm Kăn. Tui arăng ñu mă blŭ, ñu kdơ̆ng knŭk kna cộng sản ôh. Ƀiădah cộng sản Việt Nam ñu liệt kê leh. Hlăm anăn phung anei ñu pia phung phản động. Djŏ leh. Phung anei phung phản tử. Ñu pia si klei roh gah ñu. Ñu plư drei. Ñu lač kơ mâo ngă sat ôh, ƀiădah hlăm anăn ñu lợi dụng phung drei mơh. Ñu pia nuôi ong tay áo jăn. Ƀĭng găp drei, ayŏng adei drei. Brei mâo prăk ƀiădah ñu bi pia drei. Ñu lač anăn ƀuh mơ̆n hĕ. Ñu pia anăn jih jang drei soh sơăi hlăm Y-Rôm 3:23. Ênuk anăn, msĕ si Adam hĕ Êwa anăn ƀăng buh. Êwa jih jang. Snăn jih jang soh sơăi anăn klei soh anăn ñu pia anăn. Ñu mâo dua klei soh hlăm, ñu pia anăn, đuôn ai drei pô, drei soh pô. Leh đuôn ai drei pô ñu pia anăn ñu čiăng tiŏ mdjiê leh, phung sa pô tuăn tuh diploma. Djŏ leh. Ƀuh drei anei. Ñu ăt tiŏ mdjiê mơh. Tiŏ mdjiê mơh. Anăn ih đơ phung nao čar Mi ih wĭt ih lač mâo klei êngiê. Ih wĭt ih lač klei êngiê. Djŏ leh. Klei mdjiê, klei mdjiê, klei asăp samlei kơ duah kơ klei êngiê. Ƀuôn sang, yang ƀuôn, klei êngiê. Djŏ leh. Kâo lač anei hĭn mbruê, tlam mbruê kâo nao sa čô mnuih nao sang êa drao. Mbruê anăn ñu sang mrô 8 mông mlam. Ruă, ruă truh kơ 2 mông tngač tlam mbruê kâo livestream trực tiếp mơh. Anăn kâo ƀuh anăn hlăm sang êa drao anăn pô mŭt mŭt pô kbiă kbiă, pô nik dih pô mŭt lu hĭn pô kbiă. Klei anei snăn mơh. Klei anei hĭn drei amâo thâo kral ôh klei truh ti lăn ala anei hĭn. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră ñu pia anăn. 1 Kôrintô êdrĕč 3, êlan 8. Amâodah hlăm Klei Mmuñ Hđăp êlan 80. Êdrĕč 90 jih leh, êlan 3, êlan 4. Mdah anăn Klei Mmuñ Hđăp, êdrĕč 90, êlan 4, êlan 3, êlan ñu čih. Sa mlam anăn msĕ si, 1 thŭn, ƀơ hlăm adiê anăn msĕ si sa mlam đuč. Snăn mă drei ƀu thâo kral ôh klei truh ti lăn ala anei hĭn. Ih ƀuh mơ̆ng anei hĭn, msĕ si, kơ Việt Nam ur driâo kơ klei prăk biă, yơh mơh. Djŏ leh yơh. Yơh ta êlâo anei si ngă. Êlâo ñu mŭt hruê 20, 21, thŭn 2022. Ñu mŭt nao kơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Leh êdei anei si ngă, Antonio mŭt nao ti čar Việt Nam hruê 21 truh hruê 22 mlan 10. Antonio Guterres. Guterres. Ih ta ƀuh yơh, knŭk kna cộng sản vi phạm nhân quyền. Ƀiădah ñu brei sửa đổi, ñu dih. Ih ta ƀuh trip anei arăng pia anăn, arăng cấm vận anôk klei nhà băng ñu anăn. Anei hĭn, ƀuh thiệt thòi, ƀuôn sang thiệt thòi. Anei ƀuôn sang ur driâo si ngă dôk. Anei hĭn kmă leh kơ phung anăn ur driâo anăn mă kơ mơh, čăm kơ mơh. Mă čăm krư̆. Lač gơ̆ phản động, lač gơ̆ anăn prăk gơ̆ luč mơh, Yuăn lač tiền mất tật mang, ih ƀuh yơh. Snăn ih ƀuh yơh. Jih jang klei anăn si ngă ta ƀuh. Msĕ lač kơ dui ta ƀuh yơh. Guterres, tal êlâo si ngă, 14 nước anei yơh, thành viên của nhân quyền Liên Hiệp Quốc ủng hộ Việt Nam. Brei Việt Nam dưi mŭt, yơh Việt Nam sĭt mnuih jăk. Mă knhal tuč leh, đó là ngày 11, truh ngày mùng 10, truh ngày 21 si ngă. Truh ngày 21 tháng 11 leh arăng ƀuh amâo lŏ dưi ôh, Guterres ta ƀuh yơh. Anăn anei Dega drei tui anăn hơ̆k hruê êma hiăp hruê năm. Kăk dŏ ngân hàng thế giới pơprŏng arăng, dŏng ƀăng jih dŏ dô arăng anăn jih, dơ̆ng mơ̆ng dŏ Việt Nam, dơ̆ng mơ̆ng dŏ gŭ dŏ ƀuôn người anăn. Ñu rơi vào tình trạng anăn. Leh truh ngân hàng thế giới arăng kŭp jih, ngă ƀơ̆ng pơprŏng arăng kŭp jih, knhal tuč. Ñu phản động, ih mĭn leh kơ. Ih thâo mjing, ih ênguôt leh.